Tini borok phailaimani rok. Chwng tini o Maharaja Bir Bikramni air cargo tunnel-o phaijak. Tamni hinkhe norok sai mankha na je thanai 9 tarik December-o chini Michael Chakma tei Angel Chakma borok je Dehradun-ni gundarok bai degar surjakmani, 9 tarik o degar surjakmani, 9 tarikni pore bo ICU o tongkha, ICU o tongwi miya 26 of December, miya bini lama chokha, lama chogwi tini bini dead body phai tongo, chwng bini dead body no naisingwi tongo, twlangnani bagwi. Hingkhe naidi je gothona wngmani abo belai khe hamliya, borok gothona hinkhe mo hai wngkha, borok bini Michael bai Angel dogano manwi paina thangmani hor digi o. Hingkhe manwi paiya khe borok nogo kiphil tongo, mane borok tongma jaga kiphil tongma jora o je Dehradun ni ah jagani gunda rok bokno chini mane North East ni borok no nugwi borok Chinese hinkha, momo hinkha, chinki hinkha. Hingke buma bupha twi amo hai rok kwbangma comments khaikha. Hingke borok bike ni ongkhorwi saka amo hai rok ta hindi hinwi. Hingke ongkhor sama logi logino puila hingke Angel khai bike chaluknai. Hingke Michael khe ukulok achukjak. Hingke Michael bike ni ongkhorwi norok tam hingke amo hai hin. Tam abo hai ta hindi. Chwngbo as a Indian no bole, chwngbo North East ni phano chwngbo Indian no hinwi bo saka. Sama logi logino ah jaga je bunai rok borok o je tamni abo mathi hai o je kuphur kuphur kotor kotor kwrwi da. Kora da hin tambai abo mang mane bokhorok ni uklogo bukha. Bono buma nungma logi logino Angel ongkhorwi phai mana khaina thang thani hinkhe Angel no teibo borok bukha hai si. Emon khe bukha non stop buwi. Er pore khe bono ukulok twi degar wainwi surkha, amo hai obostha. Hingkhe amo, abo khaimani yagulo hingkhe ah jaga public rok saimana koi hospital o tongmo khaikha, admit khaikha, admit khaimani yagulo treatment cholite cholite ko 9 tarik o je gothona wngmani, miya 26 tarik, 26 tarik o bini langma chokha. Hingkhe belai khe chaya naidi, chini North East ni borok bo chwngbo Indian no hai se. Chwngbo chini nationality chwng Indian no. Hingkhe chwng North East ni borok le chwng tei bo jaga chini lekha pora khaisinai. Kun jaga phano se Delhi o chini safe kwrwi, tak Dehradun o safe kwrwi, Mumbai o safe kwrwi. Mane kun jaga phano se chini North East ni bagwi safe kwrwi khe amo hai obostha wng tongkha. So abo belai khe chaya. Moni bagwi chwng jotono khorang tisana dorkar. Sudu mo, sudu Tripura ya, North East ni joto borok rok khorang tisana dorkar. Tamo bagwi hinkhe borok particularly chini North East no target khaino amo hai khe North East ni borok rok bukung bara Chinese no solo. Abo hai comments khai tongo. Jekmani belai khe chaya, chwng mo bo khna kha. Dehradun ni police rok boni FIR no accept khainani naiya. Bubagra samani bisingtwi, Bubagra pressurize khaimani bisingtwi ah jagani police rok er pore FIR accept khaikha. Amo hai rok bo nukha. Hingke chwng chini Tripura ni hoite bo chwng pressurize khainai, chwng tini moni pore chwng chini SP rok bai malainai. Malaiwi chini Tripura ni hoite bahai khe Dehradun no pressurize khaiman. Jehetu je chini thwinai je Angel Debbarma, bo chini Tripura ni, Angel Tripura ni Chakma. Hoite bo nai. Angel Chakma, sorry, Angel Chakma, chwng abo try khainai. Kintu je wngmani belai hamliya, bini bagwi chwng belai khe khachango, chwng bini family ni logi tongnai, bini dead body twlangwi tabuk chwng bini nogo thangnai, chwng nasing tongo, flight delay wngmani bagwi sokpaiya kho, sokpaiya yagulo chwng thangwi twlangwi thangnai. Bogi aro bo bahai samung rok khai tongmani? Bo ah jaga o Dehradun ni MBA bini last semester ni je final exam tongmani, abo tongmani, bo next month o da buphuru abo tongmani, abo kheno bini MBA complete khaina tongmani, kintu unfortunate tamno ba bo tabuk to mo swngcharo se yakhai thangkha, belai khe chaliya, amo hai rok wngmani belai khe chaya abo hai ta.